Sto giro te a ghe fata grosa, Giacometo! Ma mi so un lazaron! E un lazaron te pol senpre confidare che sia un lazaron, onestamente. Xe dei onesti che te ghè da vardarte, parché no te pol mai imaginarte quando i provarà a ficarteo in cu... Bon, sì, ghemo capìo, dai! Bondì a tuti, tosi, uncò farò na challenge col me compare qua sui piati veneti che me piase de pì. Scuminsiemo. Quae roba da magnare me piase de pì tra sardee in saor e risi e bisi? Sardee in saor. Sì, giusto. Quae piato me piase de più tra sardine in saor e poenta e osei? Ancora e sardee. Sì, giusto. Cosa preferiso tra poenta e osei e museto col cren? Poenta e osei. Sì, giusto. Cosa me piase de pì tra bacaà mantecà e sardine in saor? Bacaà mantecà. No. Sbaià. Ma come sbaià? Sbaià, sì, sbaià. Madona, te piase solo e sardee? Eh, ciò, e me piase. In quaità de rapresentante dei condomini dago a paroa a l'aministratore, grasie. Ecome qua. Oh, si vegnui tuti sto giro, gnente deeghe da nisuni? Ah, semo tuti qua, sì. Basta co e monade, i lavori ai scarichi xe costai el dopio del preventivà. Eh, cosa voìo che sia suceso? Quando a dita ga scavà, ghe iera da cambiare anca a cisterna. Speta n'atimo. Cosa? Fasendo a spesa da Lando, go catà na vecia che abita proprio da drio da casa sua. E ora? Me ga dito che steso giorno dei lavori, a dita, co che ga finìo qua, xe vegnua a fare lavori anca a casa sua. No xe che ghemo pagai nialtri chei lavori? Ma me spiè casa? Anca masa. Sta tento che sti qua i te copa deso. A verità xe che ghemo fato sensa fatura e ve a ciapè in cueo. Ma va in mona! Ta morti cani! E si un cojon! No so cosa me xe saltà in mente, ma cosa gavarò fato de cusì grave? Te o conti al signoroto de Patavium deso. Can del bruscandoeo! Xe vero, go tradìo el giuramento de l'oste, go servìo spris co l'Aperol taroco de l'ingroso Cina, ma iera na banda de cruchi e go dito: "Caso vuto che se incorza?" Se ga incorti, sì. Cruchi de merda! Par aver smis-cià l'Aperol bon co queo taroco, vardati, e aver cusì ciavà el grupo de magnacrauti, mi te staco chea testina da caso che te ghè. Speta, me cago doso! In Veneto xe na roba grave. Extra omnes. Ma che caso vol dire extra omnes? Che nialtri basabanchi stemo dentro, e tuti st'altri se cava dae bae. Fora tuti, vanti, che ghemo da inpisare a stua! A roba che me ga dà più fastidio de ea mentre che giravimo l'Omo Ragno. Sta tento a queo che te disi. Catare i so cavei longhi mezo metro dentro a docia del camerin. Madona, me vien ancora i penoti sopra a schina. E sto qua me finiva senpre el late de risi che me piase tanto. Ma ancora drio co sta storia? Ti e el to late de riso, late de coco, late de verze, se no xe vegnuo fora da na teta, no xe late! Vedì come che go dovuo viver mi, dio late! Anca eo deso! Ah, che bea Venesia! Semo qua, va in serca de sta tedesca catà su Tinder, dai! A ga dito che me spetava qua. Fruztino 26? Pronti? Zei molto di bellizzimo. Come in foto. Grasie. Anca ti te si un bel figon. Vecchio uomo chi è? Mi so Regimoco, molto piacerissimissimo. Uomo di gondolo ha urlato me bello troione. Ma cos'è bello troione? Tranquila, nea so testa iera un complimento. Che bello, sono bello troione! Bea te si bea. Pal troion vedemo dopo a prima carafa de spris. So fora de testa, pa gnente contento, parché go pasà na vita a Sorrento, in mezo a un sterminio de foie e albarei, del resto, xe qua che i nase i limoni pi bei. Curà pa dei mesi co prodoti che brusa, e deso, tireme un fià fora na scusa, parché el me compare taià in sie tocheti el ga sciarìo e mace sue tete de a Beti, e mi, che i diseva che iero pi beo, pa scherso, strucà sul cuo de un porseo? Quando i Dursley se sveia, chea matina de quel marti grigio coverto col caigo in cui inisia a nostra storia, nel cielo nuvoloso, niente faseva presagire che robe strane e misteriose che da lì a doboto saria acadue pa tuto el paese. El signor Dursley tirò fora cantichiando a cravata pi bruta che gaveva dentro l'armaro, a signora Dursley continuò a ciacoeare ininterotamente, mentre co grande sforso costringeva sul caregoto Duilio che sigava come un porseo. Da indove che vegno mi se dise, quando che te ghe fame, cosa che ghe xe mejo del pan? Anca el coeghin xe bon. Soldato! Cosa xe a roba mejo quando te si drio morire de fame? El pan, signore! Can del porco, sì! E cosa che ghe xe mejo de l'acua quando te ghe sen? Ah? Mejo de l'acua quando che te ghe sen, te o digo subito. Spris co l'Aperol, spris al Campari, spris misto, spris misto col Cynar, spris bianco, spris col Select, spris Hugo, bira ciara, bira scura, vin bianco, vin roso. Anca el Crodin xe mejo de l'acua. Ma el festin xe da baso, cosa semo drio fare qua? A zente se inbarasa zo, come te te si vestio. Vuto un goto anca ti? Cosa xe? Ah, un licuorin de verze e caparosoi che faso mi. Ostia, beviteo ti, va. Che problema gheto col me outfit? A te pari un druido rovigoto medioevae. Me pareva da esere elegante. Ma quanta zente vedito in giro co un paetò che pare un manteo? E quel caso de baston cosa me rapresenta? Pa carità de Dio, fate butare doso quel vestio vecio che go de à, tanto o davo a Caritas. Vabè, ma me tegno el baston. Ma fa queo che te voi. Eh, gaveva rason, vestio cusì so figo, so beo, so un fotomodeo, can del porseo. Oplà, l'ultimo goto de prosecco. Aria qua, te ghe si anca ti? Come steto? Ah, mejo, mejo, coe suposte me xe pasà. Bon, so contenta pa ti. E ti? Come va, eh? A mi te disi, so vegnua qua in bicicleta co tute e mudande rodoeae in mezo al culo, no so gnanca più bona a stare in piè. De cosa parlè? Biciclete e mudande rodoeae. Ma can del sete e mezo, caso veto contarghe? Oh. Ma qualchedun vien a curarse sta bestia? Me gavì moeà qua co sto sorze rampegà doso, pa carità de Dio! Dai che taca a morsegare e sgrafare, me fa senso, me fa, iuteme! E ti, quando te te comporti da ascaro, ricordate che queo che voeva fare el stronso più groso de tuti, xe finìo co e lacrime ai oci. Oh, qualchedun ga visto el peapatate? So ndà al marcà, go catà e patate olandesi che me piaxe tanto, voevo farme e lese col strachin e gnente. Rivo casa, no ghe xe el peapatate. Col corteo no e peo più, l'ultima volta me xe sbrisà, me so taià na recia. Pa carità de Dio, faeo! Se te pensi de no poderte fermare, faeo! E faeo! Pensaghe n'atimo, però, se te voi, faeo! Te podarisi anca no farlo. Vedito, me verzo. Però, se te voi farlo, faeo! No stè sposarve, ve o digo mi! Mi go vuo sie muieri, sie! Una pezo de st'altra, orco can! Tradimenti, rogne, mal de pansa, ogni volta che entrava in stansa. L'amore, na barzeeta. El matrimonio, na trapoa, na gabia d'oro dove che te entri ridendo e te esi, se te ghe riesi, pianzendo. Se te ghe ancora a testa tacà. Ma parché i me varda tuti? So trucà mae? Me so aparecià sensa specio parché o ga roto quel cojon de gato che go. Disime, go sbalià na sfumatura?